I'otarai me fakhai ndra'odo khöu tobali ono ndra'o. Ba hiza pa, si oföna u'andrö khöu ba ira talifusögu, ba ira ga'agu he si so ba da'e, ba he si so ba nahia ba zi bö'ö, na so zi hulö demi khögu. Ba na so zi lö faudu ba dödömi fefu ngawalö hadia zi no angetula ba wa'afakhai andre. Ba hiza pa, u'andrö ena'ö tola ebolo dödöu me wa'aila ya'ugö mege me moleka ndra'odo khömi andre. Ba hiza pa, bologö dödöu. Maksudnya, ena'ö tola masöndra göi wa urusi da'e tu ba fasara dödö ba keluarga ma'e. Na so khöma sambua, ba wa ma'e. Ba hiza pa, hewa'ae na lö hadöi afönu-fönu lala, no mangimu ba khögu andre, ba si oföna u'andrö wa'ebolo dödö pa, memang no sa satua ndra'ugö. Ba me lö hadia ya'ugö pa na mokö dödöu. Ono isei khögu me misa mene, ono khöu maca, hadia ono, na lö am. Urugi dödögu afu kuta. Uzoi pöre pa börö wada hadia, börö wa'atukasi. Ba ya, si oföna u'andrö pa ena'ö sepat atau na gölö pa ba lö olifu sa'aga, me lö olifu satuagu göi sa'ae ba gulidanö, ba lö satuagu lö darö da'uga deta. Na gölö pa lö olifu asala so da ki mani bela walangi. Ba lö olifu ndra'o pa he ira talifusögu da'ö. He si so ba danö sarö ba he me no ga agora no sa te ila-ila sa te hibu sala lala wa'aurigu. Ba lö wanguma'ö dania, o, olifudo pa. Jadi andrö, ba da'e fefu na tutuna lö oya wehedegu. Ba na so zabu dödöu, zaho kali we'e ba khögu pa. Hewa'ae na lö faudu-faudu lala wehedegu ba inania mena ba wehede pa, inania motora la sabölö. Ba tea lö falua pa hewa'ae na lö satuagu mena asal ua. Ba me lö hadöi, padahal wa ini tobali. O, ba lö mangila ka opa. Cuma pa na tau-tau lö anau gölöu. Ba ena'ö tola te'efa'ö khöma fefu ngawalö zi lö omasi ndra'ugö, sagötö me no fakhai ita, ba hiza pa u'andrö göi salahima, na tola falukha ndra'aga, o, gu sisi felo orang des. Ba hulö göi zimanö pa hena la di ila u'andrö wa'ebolo dödö, ba ya no walangi nda na tola, ba dödö. Ba farao tangan ta. Ba di berulang, ba di Yesus Kristus, ba di Tuhan. Urau tangan meten, ba di no dui. Sagötö no fakhai ita, ba lö ya horögu na no solatita ugutu. Sagötö-götö wa'aurigu, tenga pa ya. A, na lato fuku takutu. Lah, tu'u di tenga da'ö. Samila huku. Atapur. Da mane bali. Uida na ono zatua niha. Bau na ono di boto-boto. Tenga pa ya. Na niha si dekarua sa bali la palö di lau nawönia. Tenga pa ya. Uida ta ya'o pa. Tapi ta ai de do musuk ta upo. Ando fo musuk da behoro tenga horö. Tenga me ka me ai ka ba da. Ba uhalö ba, ba uhalö man. A, ya horö khö Zo'aya, na lalau niha bu ko. Baero ka buat nemenek ba. Ira aba baero na manurma. A, tapi andre na la tenga usunö ka uku tahu. Ya horö na usunö ka uku. Ba he foto tu ba da arung cuma ke kuah ini. Ba pa si mane, ba pa si mane, ba la'oa nuku. Ba he me mate mamamö. A, ba tun he kuahe mö. Ba si mane, ba pa si mane. Ba so khöma mata sabölö aga si tenga bö'ö. Lö khöma sulu. Ba ya isurö ni khö suku ya ita. Nogu. Ya ibe'e tobali howu-howu khö ba boto ba noso, howu-howu soroi raya, howu-howu soroi, howu-howu tuae, tei kemsugi pasui, howu-howu tufaine, ya iduwagö ba di dalalua, böi uya tu, ya'u, hito gahu, ba he ono möi, ya iduwagö ba di dalalua. Sokhöi aita. A, howu sumber, howu soya ta. A, tapi andre balas khöma. Ya'aga si tenga bö'ö. Dari sudah khöma nuku. Nuku khöma. Ya itu nuku saya. Ba di lolangi amo ada. Tefu. Tobali fasala tau, ba bisa gele boto kuasa kali boto. Ba tobali fasala tau, ba hu, ba bisa gele boto kuasa kali boto. Amin. Ya, Abel, Abel.